ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉ ၵူႈတီႈ ၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တေမႃးသွၼ်ပၼ်လိၵ်ႈတႆးၶႃႈ။ သွၼ်ပၼ်လၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ထိုင် ၵၢၼ်သွၼ်မႆႉဢၢတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇဢဝ်တီႈမၢႆ 11 ၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၽ တ ၽႅတ်း ၽတ်၊ ၽ တ ၽႅတ်း ယၵ်း ၽတ်ႇ၊ ၽ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၽတ်ႈ၊ ၽ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၽတ်း၊ ၽ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၽတ်ႉ၊ ၽ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၽတ်ႊ။ ၽတ် ၽတ်ႇ ၽတ်ႈ ၽတ်း ၽတ်ႉ ၽတ်ႊ။ ၶေႃႈ 12 ၶႃႈၼေႃႈ။ ၾ တ ၽႅတ်း ၾတ်၊ ၾ တ ၽႅတ်း ယၵ်း ၾတ်ႇ၊ ၾ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ၾတ်ႈ၊ ၾ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ၾတ်း၊ ၾ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၾတ်ႉ၊ ၾ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၾတ်ႊ။ ၾတ် ၾတ်ႇ ၾတ်ႈ ၾတ်း ၾတ်ႉ ၾတ်ႊ။ မၢႆ 13 ၶႃႈၼေႃႈ။ မ တ ၽႅတ်း မတ်၊ မ တ ၽႅတ်း ယၵ်း မတ်ႇ၊ မ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ မတ်ႈ၊ မ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ မတ်း၊ မ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ မတ်ႉ၊ မ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ မတ်ႊ။ မတ် မတ်ႇ မတ်ႈ မတ်း မတ်ႉ မတ်ႊ။ မၢႆ 14 ၶႃႈၼေႃႈ။ ယ တ ၽႅတ်း ယတ်၊ ယ တ ၽႅတ်း ယၵ်း ယတ်ႇ၊ ယ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ ယတ်ႈ၊ ယ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ ယတ်း၊ ယ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ ယတ်ႉ၊ ယ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ယတ်ႊ။ ယတ် ယတ်ႇ ယတ်ႈ ယတ်း ယတ်ႉ ယတ်ႊ။ မၢႆ 15။ လ တ ၽႅတ်း လတ်၊ လ တ ၽႅတ်း ယၵ်း လတ်ႇ၊ လ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၸမ်ႈ လတ်ႈ၊ လ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈၼႃႈ လတ်း၊ လ တ ၽႅတ်း ၸမ်ႈတႂ်ႈ လတ်ႉ၊ လ တ ၽႅတ်း ယၵ်းၶိုၼ်ႈ လတ်ႊ။ လတ် လတ်ႇ လတ်ႈ လတ်း လတ်ႉ လတ်ႊ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇဢဝ်တီႈမၢႆ 11 ထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽတ် ၽတ်ႇ ၽတ်ႈ ၽတ်း ၽတ်ႉ ၽတ်ႊ။ မၢႆ 12။ ၽတ် ၽတ်ႇ ၽတ်ႈ ၽတ်း ၽတ်ႉ ၽတ်ႊ။ ၶေႃႈ 11 လႄႈ ၶေႃႈ 12 မၼ်းတေၶၢႆႉၶၢႆႉၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢွၵ်ႇသဵင်ၶၢႆႉၶၢႆႉၵၼ်ၶႃႈ။ မၢႆ 13 ၶႃႈၼေႃႈ။ မတ် မတ်ႇ မတ်ႈ မတ်း မတ်ႉ မတ်ႊ။ မၢႆ 15 ၶႃႈၼေႃႈ။ ယတ် ယတ်ႇ ယတ်ႈ ယတ်း ယတ်ႉ ယတ်ႊ။ မၢႆ 15။ လတ် လတ်ႇ လတ်ႈ လတ်း လတ်ႉ လတ်ႊ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ပၼ်ႁႅင်းၵၼ် ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းၵမ်းသွင်ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးၶႃႈၼေႃႈ။ သူးတွင်းႁႂ်ႈတိူဝ်ႉထီႇ ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း မိူၼ်ၵူႈၵေႃႉ ၵူႈတီႈ ၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တီႈၼႂ်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၵေႃႈမီးၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႂ်းယူႇထုပ်ႉၵေႃႈမီးၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း တွင်ႈတၵ်ႉမႃးထၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၸိုဝ်ႈၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ သွၼ်ထိုင်ၵၼ် ၽႅဝ်ၵၼ်လႂ်ၽွင်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၵူႈၵေႃႉ ၵူႈတီႈ ၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းၵမ်းသွင်ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။